Hallo, herzlich willkommen in Tolk, in der Nähe von Schleswig. Wir sind hier in der Tolk-Schau, die wir heute besuchen wollen. Ein Freizeit- und Familienpark und, soweit ich weiß, der erste und einzige, bei dem man den Eintritt mit Bitcoin Lightning bezahlen kann. Und das wollen wir gleich mal ausprobieren, ob das auch wirklich funktioniert. Aber vorher wollen wir uns noch kurz mit dem Geschäftsführer Raik Vogt unterhalten. Die Blockzeit 738250. Herr Vogt, wollen Sie sich und Ihr Unternehmen einmal kurz vorstellen? Ich bin Raik Vogt. Ich bin Mitgeschäftsleiter der Tolk-Schau, ein Familien- und Freizeitunternehmen, beziehungsweise der nördlichste Freizeitpark Deutschlands. Seit wann bieten Sie denn Lightning-Zahlungen an? Seit diesem Jahr direkt, aber wir wollten eigentlich letztes Jahr eigentlich schon anfangen, aber das hat noch ein bisschen gehapert mit der Umsetzung. Und wie sind Ihre Erfahrungen bis heute? Bis jetzt wurde bis jetzt nur ein einziges Ticket gekauft, aber ich glaube, ihr seid die erste Familie überhaupt. Was hat Sie denn bewegt, hier in der Tolk-Schau Bitcoin-Lightning-Zahlungen zu akzeptieren? Der erste Punkt ist, dass wir vom Gesundheitsamt in 2020 die Auflage bekommen haben, dass wir nur öffnen durften, indem wir die ganzen Personalien von unseren Kunden nachverfolgen können. Bloß das alles lief über PayPal. Und bei PayPal hat man die enorm hohen Transaktionsgebühren. Und wenn man bei PayPal eine gewisse Summe hat, können sie auch das Konto sperren. Und wenn man das Personal bezahlen muss, ist das nicht so ideal. Was kann ich denn außer Eintritt hier noch bezahlen in der Tolk-Schau mit Bitcoin Lightning? Ist da irgendwas geplant? Also geplant ist noch, dass wir die Shops damit ausstatten, mit LNURL, aber das ist erst nächstes Jahr soweit. Was war denn Ihre erste Begegnung mit dem Bitcoin? Ich glaube, da war ich 14, 15 ungefähr. Da habe ich mal im Internet mal gegoogelt, wie man überhaupt Geld online machen kann. Und da war noch mit Mining et cetera. Da hatte ich mal zwei noch was Bitcoin, aber ich Vollidiot habe vergessen, die Schlüssel zu notieren. Ja, ärgerlich, aber es ist eine Spende an die Allgemeinheit. Vielen Dank für die Spende an die Allgemeinheit. Genau, ja, vielen genau. Dank. Ja, dann erstmal vielen Dank bis hierhin und dann wollen wir jetzt mal gucken, ob wir den Eintritt auch mit Bitcoin Lightning hier bezahlt bekommen. So, da ist die Rechnung und ich sage zahlen. Und Zahlung ist gesendet und Zahlung ist erhalten. So einfach geht das. Ihr habt gesehen, hier kann man mit Bitcoin Lightning bezahlen und dann dürfte ja wohl klar sein, wo der nächste Ausflug hingeht, nämlich in die Tolk-Schau nach Tolk. Also, bis dahin, ciao.